Hola, hola, ¿cómo están? Aquí terminando una clase de tsotsil con el buen Diego, un alumno bastante aplicado. Creo que ya tienes mucho bagaje en el tema de las lenguas, pero ¿k'usi abi, Diego? ¿K'usi abi, Diego? ¿Buy nakalot? ¿K'usi chapas? Li vo'one ja' jbi Yek, likemon ta Soktom, nakalon ta Tuxta xchi'uk ta Jobel, 36 jabilal. Y lavie, ¿k'usi laj jpastik? Lavie la chanvun li tsotsile. Las adivinanzas. Las adivinanzas, que todavía no, andábamos ahí, hay un tema ahí de cómo decir adivinanzas, ¿no? Pero bueno, a ver, una adivinanza. A ver, aunque lo leas, no hay problema. Ta vinajel ta xibat, ta vinajel ta lital, ja' jkronta li k'ak'ale, li vo'e te jnak'oj. Te jnak'oj. A ver. ¿K'usi xana'? ¿K'usi xana'? Ja' li vo'e. No, ch'abal. No, perdón. Ja' li toke. Toke, ja' li toke. Es la nube, ¿no? A ver, estábamos viendo uno de la de ta xp'it, ta xp'it, ta xp'it, ch'abal sne un. ¿K'usi xana'? Ja' li amuche. Ja' li amuche. ¿Y eso qué es? La... El sapo. El sapo. Que no tiene cola y salta. No, y no estaba anotado ahí, aunque vieras tus apuntes. No, no dice la traducción. No, no estaba traducido. Sí, pero sí, sí la atinaste o sí te acordaste. Esperemos grabar más videos de esto después de una clase para que vaya perdiendo tu miedo a grabar TikToks y Reels. Saludos. ¿Cómo se dice? Hablamos. Te jk'opon jbatik.